Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, ou bien bienvenue sur Piment TV, aussi bienvenue sur Kanal Austral, parce que des fois on dit qu'on fait des jaloux, on annonce toujours Kanal Austral avant Piment TV, alors que Piment TV et Kanal Austral, et comme on dirait en bon latin, in solidum, c'est-à-dire les deux chaînes solidairement liées, bien entendu, puisque de toute façon, tout ce qu'on peut voir sur Kanal Austral, on voit aussi sur Piment TV aux mêmes horaires, de toute façon. On est dans l'émission L'artiste de la semaine. Et cette semaine, dans cette émission L'artiste de la semaine, on reçoit quelqu'un qui connaît bien notre île, de l'île de la Réunion, parce qu'il habite dans les hauts de Salazie, là-haut, il sillonne les rues à travers son bus, là-haut, parce qu'il est chauffeur de bus, hein. Il s'appelle Kazabwa. C'est pas pour autant que li kas de boi là-haut, mais par contre, li kas la voix dans ses morceaux avec son dernier clip qui vient de sortir, là, le clip Mariage en version revisitée Séga. Et li lé la avèk nou, é li sa ésplik anou tout sa. Bonjour Joël, koman i lé ? Bonjour Jean-Claude, koman i lé ? Sa va, sa va, sa va. Joël Kazabwa. Kazabwa, ouais. Kazabwa, hein ? Ouais. Kazabwa, la, hein, i fé pans amoin a shak foi ke mi oi aou, ke koi, sa fé sèt ané 20 an ke mi fé dé mézon, ke mi konstrui dé mézon. Lé jan la toujour kru ke mi konstrui dé mézon an boi, alor ke mé mézon lé an béton. Ouais. Hein ? Donk, kan la ou di amoin konmsa, zot i apèl Kazabwa, hein ? Sé parske lé o, la-o, Salazie, du koté de Grand Îlet, Grand Îlet, la-o, ouais, la, néna bonpé kaz an boi. Oui, oui. Anfin, koméla, sa va pli su béton, mé dan le tan, té tout an boi, navé bardo dési, ou koné, bann ti kaz, ouais, in pé kréol, stilé, ouais, avèk lanbrokin dovan. Voilà, é kan nou mont la-o, nou na toujour so ti imaj de légliz Sin-Gabrièl avèk son bardo. Sin-Martin. Sin-Martin, pardon, voilà, avèk tout son bardo dési. Ouais. In légliz fé vréman de la pur tradision kréol, ouais, sa, hein. La, voilà. La été, anfin, néna in siklone, la batay atèr, bin, la romèt debout a lidantik. Ouais, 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 ouais. La souvien, bin, exactement. Voilà. Sé in landroi ousa i fo, klasé monuman istorik, voilà, i fo alé priyé, bien antandu, laba, a légliz Sin-Martin, oui, mé i fo alé osi vizité, vizité, ouais, l'architecture de cette église-là, ke lé formidab. É ou vien laba ? Ou vien la-o ? Ouais. In ti pé pli o, in ti kartié i apèl Kazabwa, d'où le nom Kazabwa. Kazabwa. Ouais. Voilà, voilà. É laba, la, aparaman, i inspir bien pou ékri morso, parske ou na dé troi morso ki kartone, ouais. Bin. Lo promié morso la bien marshé, la, koman i apèl sa ? Le promié, Défalqué, mé a lépok, moin navé pa fé klip dési. Ouais. Défalqué, é sété avèk Studio Volcan. É apré, le dézièm, ousa la bien marshé, la mark demoun, sé San ou Jamé. Ah, San ou Jamé, sa la bien marshé, sa. Ou na in morso osi i apèl Matigrès, ke demoun la bien émé osi, hein. Oui, oui, oui. Épi ou la sorti in ot morso dernièrman ki apèl Leur mariage, non. Nout gran jour. Nout gran jour, sé in morso pou mariaz. Ouais. Mé ou lavé fé sa dan le tan lontan, mi rapèl, ou lavé déza in klip dési, mé té in vèrsion in pé pli light, in vèrsion in slow. Voilà, in ti pé pli dou, hein. Voilà. Ou di demoun, kan va komans marié, va dansé in slow. Mé demoun la, défoi, li èm lanbians. On diré li èm plis lanbians. Ouais. É la, in demann, demoun la kontak amoin, di amoin, mèt in ti pé pli rapid. Bin, du kou, moin la mèt ali in ti pé pli rapid é franshman, voilà, in ti séga, ouais, in ti séga in ti pé pli rapid. Mé franshman, le rézilta, lé étonan, mèrvéyé. Ah, lé mèrvéyé. Ouais, oui. Lé mèrvéyé, sa i pas shé nou la dopi kèk tan. Ouais. Sa, demoun i arèt pa apélé, épi apré, a shak foi ke sa va dan in mariaz, moin la u lokazion d'alé dan in mariaz la semèn dernièr, voilà, é bin, forséman, le morso lé dedan. Forséman. An tou ka, lé parol, li lé spésialman pou sa. Moin lavé ékri sa pou in demwazèl. É bin la, la nouvèl vèrsion, é avèk lé parol, bin, i va, i va, tout va bien, ouais. É sa, sé in pé kom dé morso kom Claude Roby lavé shanté dan le tan, ouais, tout sa, sé dé morso, i démod pa sa. Mé lé sir ke dan kèk zané, nou rovien dan 10, 15 an, nou nora toujour se morso, sera toujour d'aktualité, alor, hein. Sera d'aktualité, ouais. É lé inportan pou ou d'avoir fé in morso mariaz. Kan ou la fé se morso-la, èske sété dan le but ke demoun, kan sa fé mariaz, sa shant, sa zoué se morso-la, oubien sinon sété vréman in santiman ke ou la u par rapor a in demann, la di aou konmsa, ékri in morso pou li ? Ouais, zistoman, sété in demann. Donk, moin la di, bon, 2 zan, hein, avan le mariaz, la dam la apèl amoin, la di amoin, Joël, si ou gingn shant mon mariaz an désanm. É par rapor a sa, moin la ékri le morso, mé 2 zan pou préparé, pou shèrsh lé parol, sa. Avèk Sonji dèrièr la mizik. Ouais, ouais. Donk, mi di, à Saint-Joseph, laba. Voilà, hein, nou fé in ti koukou a Sonji. Sonji, Karen. Voilà, é Karen, sirtou, hein, parske si ou fé Sonji, bin la, ah voilà, non, lé indisosiab. Ah, indisosiab. Donk, voilà, é le morso, bin, la bien émé, le klip la été tourné osi par Stéphane Fano. Ouais. Stéphane Perrin. Ah, épi apré Stéphane, hein, Fano. Hein, ouais, Fano. Sé in gran klasik de La Rényon mintnan, hein. Ah oui, oui. Kisa i koné pi Fano mintnan ? D'ailleurs, tout le moun i apèl amoin, i di, « Bin, alé voir Fano, fé son klip, parske de tout fason, le marmay, lé bon. » Joli travay, bon travay, pasians, oui. Kan lé bon, lé bon, fo dir lé bon, lé bon, hein. Ouais. É voilà, é la, le son, nouvèl, le son avèk Sanji. Sanji, oui. Voilà, hein. É apré, lé mizisien ki té dèrièr la, kisa i lé, sé mizisien de studio avèk Sanji mèm ? Sanji mèm. Oui, li fé tout dèrièr. Li fé tout, mèm, li fé le, mi sava oir ali, mi di ali kosa mi vé. Li travay, li apèl amoin, li di amoin, « Joël, lé bon. » É mi vien, mi ékout, si lé bon, nou mèt la voi, épi sé parti. Dakor, alor, OK. Voilà. É Joël, avèk out travay, avèk out okipasion, ou néna la-o Grand Îlet. Oui. Grand Îlet, hein ? Oui, Kazabwa. Kazabwa. Voilà. Sé in ti vilaz de Grand Îlet. Voilà, voilà. Hein, konbien de moun néna Kazabwa laba ? Té, la poin gran shoz, hein, dan la fami Bonal, fami Adam. Néna konbien de fami ? Oui, sé kouzin, kouzine, tout, épi voilà, tout la mèm. Tout lé la mèm. Ouais, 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 parske i fo monté la-o, hein. Ouais. É la-o, kan ou lé la-o, la, avèk, ouais, tout bann okipasion, donk, parske ou lé shofèr de bis la-o. Oui, oui. Konbien d'ané ou shofèr de bis la-o ? 19 an. 19 an. Ah, mi la touzour koni aou shofèr de bis la-o. Oui, oui. Hein, voilà, ou lé avan, bis. Avan, té marmay lékol, é la, dopi 4 an, ma shanj d'antrepriz. Mé sé transpor pasajé. Ouais. Mé touzour le bis. Mé la-o mèm, hein, sé, oui, ou la fé mèm Grand Îlet, ou fé Grand Îlet, Salazie, Grand Îlet, Salazie, ouais, té la mèm, hein. Voilà. Sé pou sa ou voi pa moin tro souvan isi anba. Ouais, ouais, otan néna, kan ou la bezoin prézant in kou de klip, hein. Mé la foré mèm, sa. Voilà. É laba, lé gayar pou ékrir, lé bien. Lé bien, parske le ti kad, le montagn otour, la popilasion, tout i prèt a linspirasion, an fin de kont. Ouais, ouais. Bin, ouais, ouais, ouais. Ou koné, ou lèv, ou gard la Roche Écrite, ou tourn laba, ou Piton des Neiges. Kosa i domann myé, kèl landroi myé pou inspir aou ? Bin oui. Hein, Joël, ou lé la, nou di banna, hein, laba i inspir aou pou ékrir dé morso, mé pa ke, parske, ah, ou la, ou mèt baskèt dan pié, ou sa kouri osi, ou. Sé in zanr, in manièr pou moin di mèrsi Bondié, sak nou néna otour. Li la mèt anlèr laba, i fo mi savoir kosa li la mèt anlèr laba. Ouais, ouais, ouais. Ou fé le Grand Raid. Apré, ou fé le Grand Raid, ou fé le trail, le trail de Bourbon, la. Oui. É sétadir ke kan ou lé sportif konmsa, parske kan ou fé in trail de Bourbon, par égzanp, fo obligatoirman ou lé sportif, hein. Oui. In boug konm moin, la zamé fé de spor de sa vi, hein. Li pé pa èt sportif, hein. Non. Mé li lé tout sak ou vé sof sa. Hein, é bin, i fo de lantrènman. Oui. I fo konsak bonpé de tan. Oui, osi, mé mi di aou, dèk nou néna in ti tan, konm madam osi i èm sa. Ouais. Donk, di kou, i aranz amoin. Ouais. La, pou dir amoin, ah, ou rès la, fé ke manzé, nou dé, sa va. Kan i ariv, nou, ouais, i s'entraîne en même temps. I s'entraîne en même temps, tout l'ané. É kan li sort travay le soir, nou ariv, kan moin lé lib, nou sa kour ansanm. Ouais, ouais. Lé sorti, gran sorti, 40, 50 kilomèt, nou fé ansanm. Ah ouais. Donk, di kou, voilà, i rann lé shoz pli fasil. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Voilà. É madam i shant in ti pé avèk ou osi ? Bon, sé le sèl trik ke mi pé pa fèr. Ou pé pa tout avoir, non, Joël, kan mèm, non, hein, mé èl i suiv amoin in ti pé kan mèm, hein. Suiv aou in ti pé. Oui. Ouais, ouais. Mé èl di amoin, bin, sé la, èl vé pa tro fèr, hein. Mé voilà, sé, é pou fèr le kèr é tout sa, laba, sé demoun a koté ou mèm ? Ma sœur. Ah, ouais, voilà. Isabelle. Ouais, voilà, ouais, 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 ouais. É apré, bon, de tan zan tan, néna demoun ayèr i intèrvien dsi, mé pli prinsipalman, Isabelle, Evodi, sé la fiy d'Isabelle. Ouais, ouais, hein. D'ayèr, èl lé si le dèrnié album nou la fé, in zanr konpil, hein. D'accord. Ouais, ouais, ouais. Èl i shant in morso an solo dsi. Donk, zot dé i fé le kèr. Dakor, alor, OK. Alor, bèl é bon, alor. Ékout, nou rogard in ti kou le klip, hein. Bien sûr. Nou la fine vi ali an plizièr foi, hein, mé lé touzour in plézir. Ouais. Alor, lé zaktèr ki travay dedan, sé, travay dedan. Non, excuse-moi, lé zaktèr ki tourn dan le klip, la, sé lé vré pèrsone avèk ki ou la ékri le morso ? Voilà. Non, sé le mariaz karéman, sa, hein. Sé le mariaz karéman. Mé banna la fé sanblan, parske èske in vré mariaz konmsa, kan le madam lé an rob de marié, i sava rant dan lo d'mèr laba, épi li tonm, li tonm son rob dan lo d'mèr, li tourn azot dan la mèr é tout sa. Sa, sa sé in ti mizansèn apré. Ah bon, parske sé le vré, in foi par zour son mariaz, non, ou pa di sa. Non. Mé la plipar, la plipar de sèn, sé, bin, sé la sèn du mariaz, oui. Sété se mariaz-la pou lekèl ou lavé ékri se morso-la ? Non, non, sété in ot avan. Sété in ot avan ? Sé la, sé in ti frèr amoin, sa, Julien. Ah bon ? Sé in kamarad amoin de Saint-Joseph. Nou, bin, tout, pa nou souvan, mé kan nou, lé konm la fami. Donk, di kou, voilà, ma propoz ali fé in ti klip dsi son mariaz. Dakor, alor. Par rapor a la shanson. OK. Le klip lé fine kalé, nou gard sa tout suit. Anvoyé. Sé bon, apré nou revien apré. Si lotèl ou la jiré, amour avèk fidélité. Dépi nout regard la kroizé, aou mèm moin la toujour émé. Zordi nout bonèr lé konplé, lalians sé jis pou konfirmé. Ou la toujour fé rèv amoin, an rout vèr le mèm lorizon. Zordi mizir dovan témoin, na viv nout lamour, nout pasion. Shéri, sèr amoin for si ton kèr. Nout lamour, ouais, défi le tan. Toulé dé, na konstrui nout bonèr. Nou va èm konm o promié linstan. Ansanm, nou oubli mon shagrin. Dan ton bra, non, mi krin pi rien. Mon fors, mon kouraz, mon fierté, sé dan ton zié ke mi vien puizé. Anfèrm amoin dan ton bra, kalinn amoin dan ton bra. Mi vé marsh partou dan ton pa, suiv aou ousa ti sava. In lèr kan nou sa fini vié, le zour ke ma komans radoté, mi vé ankor tenir out min, fé ti bizou, fé ti kalin. Ou la toujour fé rèv amoin, an rout vèr le mèm lorizon. Zordi mizir dovan témoin, na viv nout lamour, nout pasion. Shéri, sèr amoin for si ton kèr. Nout lamour, ouais, défi le tan. Toulé dé, na konstrui nout bonèr. Nou va èm konm o promié linstan. Ansanm, nou oubli mon shagrin. Dan ton bra, non, mi krin pi rien. Mon fors, mon kouraz, mon fierté, sé dan ton zié ke mi vien puizé. Sé dan ton zié ke mi vien puizé. Bin, nou rovoila apré se morso, Nout dé, Nout gran jour, voilà. Nout gran jour, Nout gran jour, hein. Ouais. Sa di Nout dé ansanm, ouais, Nout mariaz, ou Linstan mariaz. Anfin, na bonpé de morso la été ékri su le mariaz, hein. Ouais, ouais. Mi di, talèr mi parl de Claude Roby, mé néna osi in ti dalon anou, i abit pa tro loin, sé in bon kamarad anou, i apèl, i shant Pétèt Demin. Koman i apèl ankor ? Zut, moin la oubli son nom, hein. Mé moin la oubli son nom, lé pa grav, hein. Nou va konèt ankor la proshèn. Tout à l'heure, nou va konèt, hein, va revenir, va revenir. É ninport kèl moun la shanté mariaz konmsa, la, hein. É donk, èske défoi ou ékout in pé sak lézot i shant pou éséy de gardé koman la, pou fé se morso-la, oubien sinon, ou lété sorti de tousèl, mèt aou tousèl pou ékri se morso-la ? Sé la, non, hein, mèt amoin tousèl, é Bèl Annie, mi, anfin, mi koné pa tro koman ésplik sa. Hein ? Ma pri ma gitar, ma klas dé, troi akor, é lé parol la ni, la ni, la ni, a suiv, mi pans an 2 èr de tan a pé pré. 2 zèr de tan ? Oui, a pé pré. Apré lé zaranjman, bien antandi, sé ot shoz, Johan la travay dési. Mé lé zakor plis lé parol an 2 zèr de tan a pé pré. Ah, ouais, an 2 zèr de tan. Ouais. Hein, Titoine. Tout à l'heure, hein, Titoine, hein, kamarad, ouais, konmsa. Kamarad Titoine, hein, voilà, Titoine, eskiz anou, mon but, non, voilà. Bin, néna bonpé morso konmsa. Épi apré, la, nou pé pa lès aou alé san prézant tout album ki lé sorti. La, pa tro lontan. Si, néna kan mèm pa mal de tan, mé ma pa u tro le tan. Lokazion de kominik in ti pé dési, hein. Voilà, na pa gingn tro le tan. I apèl Nout Séga, Isi anlèr. Voilà, Isi anlèr, sé koi sa, Isi anlèr, laba ? Isi anlèr, laba, dan la foré, koté Biarritz, laba. Dan la foré, ou abit laba, hein ? Ouais. Dan lo Salazie, hein ? Bin, an fin de kont, sé in ti konpilasion. In ti konpilasion de plizièr morso k'ou lavé, hein, é Lamour, Lamour Prim. Lamour Prim. Sé koi Lamour Prim, la ? Lamour promié, an promié. Sé lamour ki kont. Ah, dakor. Lamour Prim. Prim tout zafèr, hein ? Ah, la, Lamour Prim. Voilà. Dakor, la, Mon Promès, apré. É Mon Promès, sé Patrice Palas i shant. Ouais. Apré, la rak, rak pié poin. Rak pié poin. Ouais. Ouais. Ou koné, kan i bat dé kou, néna la rak dabor, apré le pié, le poin. Ah, ti batay, i va boutik, koi. Bin la, ou sort di, abit la, tout sa, i kalm domoun. Koman sa, la, poin, néna ? Poin, in ti boutik dan le koin, la-o ? Néna, dan tout péi, dan tout kartié, néna in ti boutik dan le koin. In ti boutik, voilà. A l'antré, néna in ti boutik. Voilà, é la, la-dsi, néna toujour rak pié pointé, la. Néna toujour, la. Oui. É lé morso ou la shanté avèk Magnan, Laurent. Sa, lé si l'album présédan. Sa, si l'album avan, sa, sété in bon morso, la, bien, Mi èm Laurent, hein. Sa, la, ziska mintnan, hein, mi sa an prestasion. Mi pé fé dé, troi, kat morso, si ma pa shant sa, banna i domann amoin, mi sort pa la san sa. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Dayèr, dan le klip, ou va antann a la fin, banna i kri, Kazabwa, mèt Mi èm Laurent. Ah, dési le klip, ou va antann sa. Ou lavé fé sa an featuring avèk Alain Magnan, Alain Magnan, ouais. É Chantal Ivara, ki intervien a la fin du morso la-dsi, hein. Oui, oui. Ouais. Épi pa mal de morso ankor, épi in morso La-dsi, néna Evodi osi, Evodi i shant. Oui. Apré, la-dsi osi, néna amoin, Gégé, shantèr Salazie, i shant reggae, é Alain, i shant osi. Dakor. Isi. Ah, hein. Ouais. Mé bon, alor, OK, i pé trouv partou sa, non ? Oui, sa lé dan lé bak, toujour dan lé bak, oui, oui, hein. Nout Séga, Isi anlèr, Joël Kazabwa oubien Kazabwa tout kour ? Parske, ah, mi gard partou su l'album, hein, i voi pa le non ditou. Lé normal. Si, ouais, dèrièr, mé anfin, pti, pti, non, pti, Kazabwa, tu sais. Kazabwa, lé mèm pa ékri, lé ékri pti, pti, tèlman pti ke mi voi pa, hein, mi voi pa, hein. Bin, lé pa inportan. Sa lé inportan, sé Nout Séga, Isi anlèr. Non, sa lé inportan. Voilà, Nout Séga, Isi anlèr, sé sa lé inportan. Lé bon, alor. OK, alor, Joël, mèrsi bien. Té, mèrsi aou mèm, sa fé plézir, té, shak foi mi vien la, ou koné, i ariv, le kèr, sa va, le kèr lé klèr. Ah, bin, lé gayar, la dépans, alor. Sa lavé pou dépozé. Voilà, mé la, nou la partaz in moman avèk bann, tout bann demoun i regard anou tou lé jour, bann fidèl de Kanal Austral, parske i fo dir ke néna énormeman de jan ki regard anou zordi, parske néna dé jan konm zot ki vien, ke lé alèz. Poukoi ? Parske isi, na poin de strès isi. Non, bin, hein, i voi isi, ma ki parl, la tèt koman lé in pti pé, machin, mé pa grav isi, hein. Isi, lé normal, lé natirèl. Voilà, sa mèm, le pli inportan, sa mèm, sé santir aou bien ousa ou lé, nou lé pa artifisièl, nou. Bien sir, bien sir, bien sir. An tou ka, nou artrouv la proshèn foi. Hein ? Gayar, mèrsi. Bin, de tout fason, kan nora le proshin klip, i sort forséman, le klip sera shé nou. Bien sir. Mé an promié. I pé pa pasé a koté. Ouais. Voilà, alor, nou artrouv la proshèn foi, alor. OK, Joël, mèrsi. Joël, Joël Bonal. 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 Voilà. Joël Bonal. Mé demoun i koné pa tro non, son non, pa grav. Non, Joël Bonal, hein. Kan i voi dan shomin, i di, té Kazabwa. Kazabwa, dan la kours, tout bann i di, ah, sa Kazabwa sa. Ah. Oui. Demoun pa kontan fé Gran Rèd la, la, shant in pti morso pou sa, si, karéman, hein, oh, si. Ma i donn, madam di amoin, hey, shant in pti bout pou nou. Moin, mé in pti. La ou lé souflé, la lang i sort déor konmsa, la, i fo shant in pti morso. Non, mé le fèt li la domann amoin sa, donk amoin i fé plézir amoin, é le fèt moin la donn ali dé pti fraz osi, li lé kontan. Bien sir. Voilà. Mé nou tout, nou sort la, nou lé kontan. Voilà, linportan, sé d'èt kontan. Voilà. Mé bon, nou osi, nou lé kontan d'avoir aou zordi. Mèrsi. Nou artrouv, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine é nou artrouv ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision, toujour su Kanal Austral é Piment TV.